Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ар кутсконысен чугун сюресъёс вылын кык бадӟым авариос пусъемын. Одӥгез Дэри ёросын, отын кык адями быриз. Мукетыз Можга ёросысь Пычас-Карамбай чугун сюрес вылын. Егит автоводитель поездэн шуккиськиз. Чугун сюрес вылын ужасьёс пусъё: мынон-ветлон правилоосты водительёс трос машина люкаськон вакытэ уг чаклало. Дугдыны косӥсь сигналэз но шлагбаумез адӟем уг каро. Нош горд тыл ӝуаку одно ик дугдоно, сюреслэн кык палаз ик учконо, соку гинэ вырӟоно, ало ӧнерчиос. Туннэ шаерамы чугун сюрес вамен потон 97 интыос лыдъясько. 16-ез соос пӧлысь нимысьтыз эскерисько. Ижкарын интыяськем 18 выжон сюресъёс вамен 100-лэсь ятыр маршрутъя калыкез нуллӥсь автобусъёс ветло. Туннэ горд сигнал азьын нырысьсэ дугдымтэ водительлы 1000 манет штраф чакламын, яке 6 толэзёзь машина нуллон правозэ талан. Кыкетӥзэ кат тӥян учыр бере водитель 1 арозь правотэк кыльыны быгатоз. Шаерысь 4000 огазеяськонъёс но предприятиос пенсий фондлы пунэме кылемын. Оглом тырыськонъёс 3 миллиард манетлэсь трос. Ваньмыз со предприятиосын ужасьёс понна тырымтэ страховой взносъёс. Пунэме кылемъёс пӧлын трос бадӟым предприятиос: со «Буммаш», «Мечел», лэсьтӥськонъя «Чупчи управление», «Ижмаш» но мукет. Пенсий фондын ивортом: тырыськонъёс пӧлысь 44 процентэз со 287 огазеяськонъёслэн пунэмъёссы. Предприятиос 25-тӥ куарусёнозь уксёзэс ӧз тыры ке, банкрот карон уж ӝутэмын луоз, яке уж кагазъёсты прокуратурае келялозы. Афган но Чечня ожъёсы пыриськемъёс, ӧлексыос, сӧсыр пиналъёсты вордӥсь семьяос улоннизэс умоятыны быгатозы. Субвенциос висъяськозы федерал бюджетысь. Со сярысь Удмуртиысь кивалтэт но Россиысь лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я министерство куспын тупанкыл юнматэмын ни. Федерал бюджетысь 32 миллион манет котыр уксё вуыны кулэ. Субвенциос басьтыны быгатоз 52 адями. Но вераны кулэ, юрттэт чакламын улоннизэс умоятон сярысь куриськон 2005-тӥ арозь гожтэм муртъёслы. Та дырлы учётэ басьтэмын но черодын сыло 1200 котыр адямиос. Элькунамы школаез йылпумъясьёслэсь огъякун экзаменъёслы дасьлыксэс эскеронъёс кутскизы. Со понна котькуд ёросын пробной шуиськись экзаменъёс ортчыло. Химия тодметъя тодон-валанъёссэс возьматӥзы та нуналъёсы Можга ёросысь школаосын. Пычас школае вуылӥз Юргис Алексеев. Максим Александров витьёслы гинэ дышетске, удалтӥз ке, школаез зарни медален йылпумъяло, шуэ пияш. Нош азьпал улонзэ эм удысэн герӟаны малпа. Соин ик огъякун экзаменын химиез но биологиез сётыны быръиз. Ну, со медицинские кулэ ке, мон сое сдавать тӥсько тӥни, со мыным кулэ, соин соосты басьтӥ. Пычас школаез туэ 24 нылъёс но пиос йылпумъяло, отысь ог ӝыныез биологиез быръизы. Со сяна тросэз мылкыд каризы обществознаниез сётыны. ЕГЭ-я воштӥськонъёсты лыдэ басьтытэк уг луы, кылем арысен математикая кык экзаменъёс луизы: базовой но азьланяз дышетсконазы математикаез кутӥсьёс понна. Эм дышетсконъёсы пырисьёслы математикаез капчатэм амалэн сётыны луэ, но Максим Александров кык пумоезлы ик дасяське. Кулэ луоз, может, но уг тодӥськы, кытчы кошко, ма, кин тодэ, мар луоз. Может, но отчы уг пыры, баллъёсы уз тырмы. Пробной шуиськись экзамен выпускникъёслэсь ЕГЭ-лы дасьлыксэс возьматэ. Йылпумъянъёсыз вылэ пыкиськыса, дышетӥсьёс нылпиослэн шугъяськонъёссы бордын ужалозы. Нош огъякун экзаменлы дасяськон вазенгес кутске. 10-тӥ классын ми рос-прос дасяськыны кутскиськом ини целенаправленно та экзаменлы. Сётӥське милемлы час будэтыса школьной компонентысь, собере элективной курс амалъёсын текст бордын ужаськом, сочинениос гожъяны дасяськиськом. 10, 11 класс со уже рос-прос дасяськон мынэ экзаменъёслы. Выпускникъёслэсь тодон-валанзэс будэтонлы сяна, Пычас школаын бадӟым саклык висъяло нылпиослэн сабырлыксылы, асьсэлэн кужымзылы, тодон-валанзылы оскон пыӵатонлы. Татын пиналъёсын психолог ужа. Можга ёросысь мукет гурт дышетсконниосын соос ӧвӧл. Психолог работает с ребятами, определённая есть программа. Значит, работает с родителями, на родительских собраниях выходим обязательно, готовим и родителей, чтобы дети к нашим на период экзаменов были всё-таки спокойны. Это очень важно для того, чтобы они успешно сдавали. Пычас школа Можга ёросын огъякун экзаменъёсты сётонъя одӥгез инты луэ. Татчы 11 ар ӵоже люкам тодон-валанзэс возьматыны лыкто быдэс ёросысь гурт школаосысь нылъёс но пиос. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль кылъёсты улонэ пыӵатон. «Неологизмъёс финн-угор кылъёсын» нимо семинарын пӧртэм улосъёсысь кылчиос выль кылъёсты вӧлмытон амалъёс сярысь вераськизы. Интернет пыр герӟаськыса, шуг-секытъёсты шараязы но соосты палэнтӥ ортчытон луонлыкъёсты эскеризы. Веб-семинарын удмурт, пор, карел но эрзя кылъёс сярысь кенешон мынӥз. Котькуд ӧнерчи аслаз кылэныз тодматӥз, неологизмъёсын герӟаськем шуг-секытъёсты шараяз. Выль кылъёсты улонэ пыӵатон ужын тросэзлэн огкадь могӟетъёссы. Финно-угор калыкъёслэн со ужрад, та ужрадэн ваньмылэн одӥг кадь сыӵе, ну, юанъёсмы, и малпасько, огъя соосты али одно ик луоз та юанъёсты, шуом, обсуждение и огъя кыӵе ке но, может быть, ну, валатонъёс кылдозы та вебинар бере. Выль кылъёсты вераськонэ пыртонын бадӟым инты басьто газет-журналъёс, телевидение но радио. Ивор вӧлмытонъя сӧзнэт та уже басьтӥське ке, неологизм ӵемысь улонэ пыча. Мерлыко рекламаез но трос калык ветлоно интыосын гожтэмъёсты та ужын нимысьтыз пусъёно. Куд-ог кылъёс соос зэмзэ но улонэ пычало. Тал трос... Туж бадӟым тау шуыны луэ газетъёслы, кудзэ ми лыдӟиськом, яке телевидение пыр кылӥськом, озьыен, дугдылонни, тани кыл сярысь ведь адямиос уже тодо ини, мар со сыӵе нянь, йӧл, соосты ваньзы тодо, эмъюмни, тани тӥни та выль кылъёс пыртӥсько, соос адямиослэн син улазы вань но, и соин адямиос соосты тодазы ваё котьку. Удмурт кылэз нимаз ке басьтоно, егитъёс мылкыд каро неологизмъёс кылдытон, юнматон бордын ужась ӧрилэн но ужаз пыриськыны. Было бы замечательно, если бы в каком-то виде ТОК представлял свою работу в интернете. Таӵе луонлык матысь дыре кылдоз. Йӧскалык политикая министерство термино-орфографической комиссилы нимысьтыз сайт лэсьтон бордын тырше. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезино ёросысь Ушур нылпи садын удмурт кружок ужа. Таӵе выльдӥськон дышетон программаязы ар талэсь азьло пыртӥзы. Мугез валамон: гуртысь покчиос ӟучомо. Пиналъёс арняяз 1 час ӵоже анай кылын вераськыны йӧндырто. А йылпумъянъёс лэсьтыны вазь на, но воспитательёс но, дышетӥсьёс но оско: школае покчиос удмурт кылэз тодыса лыктозы ини. «Занимательный удмуртский язык» со нимаське. Ну, сое библиотекарьмы Маргарита Николаевна, сельской библиотекарьмы. Удмурт сямен верасько, кызьы нималосько пудо-животъёс, тырын-куаръёсты учко, ӟечбуръяськыны дышетско. Обиходной удмурт кылэз дышето. Туннэ дораз ӧте Можгаысь туж аспӧртэм музей. «Набат памяти» усьтэм ӧсъёс ужрад ортчытэ. Сӥземын со музейез кылдытӥсьлы Светлана Горошниковалы. Вераны кулэ, та кышномурт 65-тӥ арысен юртэн кивалтӥз. Ачиз ик нылпиосын ӵош материал люказ. Соослы луыса, Можга тодӥз Быдӟым оже пыриськем геройёсызлэсь сюрессэс. Шараямын вал татысь госпитальын улонысь кошкем но та музъем вылын ик ватэм 42 ожгарчиослэн нимтулъёссы. Туж дуно материалъёс Бухенвальдэн герӟаськемын. Со лагерь сярысь веразы отчы сюрылэм но улэп кыльыны быгатэм муртъёс. Туннэ музейын 5000-лэсь ятыр экспонатъёс. Нош 83-тӥ арысен юртлы калык музей ним сётэмын. Книга яке телевизор, малы лыдӟиськон котьку но данын луоз? Кызьы егит калыкез книгаосты яратыны дышетоно? Та юанъёсты эскеризы но валэктон сётӥзы «Егитъёс библиотека ужын» нимо элькун форумын. Элькунысь пӧртэм лыдӟиськонниосысь егит ӧнерчиос асьсэ ӵектонъёсынызы тодматӥзы. Азьланьтоз Александр Бекузин. Пытсаны егитъёсты лыдӟиськоннилэн висъетаз. Таӵе ӵектонэз Воткакарысь егит ӧнерчилэн. Сьӧсъяськон ӧвӧл со, Стивен Кинглэн творчествоеныз тодматскон туала амал. Берут команду, помещают её в комнату, запирают за ними дверь и говорят: «Делайте, что хотите». Вот. А ваша задача там найти ключи и выбраться из комнаты. Таӵе амал, квест комнатаен шудон, котькуд произведение кылдытыны луэ. Тунсыкъяськисьёс одно ик луозы, со адӟиське форуме вуэм пиналъёслэн ӝуась синъёссыя, угось соос азьын асьсэ удысазы зэмос ӧнерчиос. Татын уже не просто дышетыны уже, со ведь мал лыдъяське уже, со специалистъёс уже ужало ини, ваньзы соос, татын больше-то, наверно, со луоз тодон-валанъёссэс возьматон ласянь, действительно. Ӵектосъёсын артэ ик тодматӥзы гожъяськыны кутскисьёслы дэмланъёсын, кызьы пӧрмо писательёс, лыдӟисен огкыл шедьтон амалъёс. Вожвылъяськон конкурсъёсты но лыдӟиськоннилэн ужезлэсь палэнтыны уг яра, верало ӧнерчиос. Лыдӟисьёсты тунсыкъяськытонын со огез валтӥсез амал. Форумын возьматэм ужъёс ваньмыз ик пуштросо но капчи. Котькуд лыдӟиськонни сое улонэ пыӵатыны мед быгатоз. Школа пумысен учкисько ке, адӟисько, кӧнялы школалэн лыдӟиськонниез бере кылиса мынэ. И туж потэ вылэм али выль амалъёсты пыӵатыны милям школаямы но. И вылэгес-а, мар-а ӝутыны книгалэсь данзэ. Книгалэсь данзэ ӝутоно али эшшо но вылэгес. И кутскыны, дыр, кулэ школа бордысен. Форумлэн валтӥсь ужпумез — библиотекалэсь ужзэ туала вакытъя радъян. Лыдӟиськонниослэн зарни шыкысъёсынызы тросгес калыкез тодматон. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.